উজনি অসমত আচলতে যিসকলে এতিয়া জনজাতিকৰণ পাই আছে বা মিচিংসকলে য'ত য'ত বসবাস কৰি আছে, সেই তেখেতলোকে বসবাস কৰি থকা ভূমিসমূহ আচলতে ঐতিহাসিকভাৱে চুতীয়া ৰাজ্যৰ ৰাজ শাসন কৰা আচলতে ভূখণ্ডত তেখেতলোকে বসবাস কৰি আছে। চুতীয়া ৰাজধানী আছিলে, চুতীয়া ৰাজ্য আছিলে তাত। আৰু আজি আমাৰ চুতীয়াসকলৰ যেতিয়া আমি জনজাতিকৰণৰ কাৰণে চৰকাৰৰ ওচৰত দাবী উত্থাপন কৰিছিলোঁ, তেতিয়া সেই মিচিংসকলেই হওক বা কোনোবা কোনোবা এছ টি লোকসকলে আমাৰ বিৰুদ্ধাচৰণ কৰি Sé agom sém Mising réngama mémi sula tatto. Sé ayir sé Mising réngama gépan géran sula Mising réngama du:nané ayirma:bong. Ngoluk Mising réngamé Sixth Schedule pa:dungnané ayir so sé négé pugon tani: kíri sé kapé ngolum néla ludu:ji tatkíto. Sé ayir sé Mising réngama kinsula dagrobla aiké ngoluk Mising réngam lok pa:pénam Sixth Schedule lok légang jérobnané dagrobnané ayirbong. Sé ayir so ngolu né:lad sumílo:i ngoluk Mising réngamdé develop ma:yébong. Sé ayir so ngolu Sixth Schedule-ém pa:ma:mílo lékoda pa:ma:bong sé mo:písso. Kajé odok légapé Mising réngama appíngé lékoto. Turdak takam so sé mo:písso no bisupayé Mising tani:yém na identification. Oné Ru:né bí nom ru:tak Mising tani:pé, nokké dolo tí:lo ye:lo dapudé Mising tani:pé ru:tak. Sidodom gom nom Mising tani:pé yupayéku sé mo:písso. Édé agomdém mémi sula ménggapto Mising ommanga, Mising tani:ya, Abutani:ké ommanga. Political party-dé silo dung yampo kama. No amuk party, ngo tamuk party émna lukam sunané sé ayirma:bong Mising réngama. Sé ayir so ngolu dagrobla aiké pa:pénam turnané lékordém korboma:mílo, mimagdém moboma:mílo, ngoluk Mising tani:yé sé mo:písso kakuma aibong. Do:nyi Po:loké Mising ommanga, sé mo:písso no ngasonmílo nom Mising tani:yépak ka:dum suyé. Mising réngamépak nom gídum suyé. Ami:ké tani:yé ngolum gídum ka:dum suma sé mo:písso. No ngokké aommang légapé ngolum mémi supénam ayirpé ikabong sé ayir sé. Sodiya tokké Burori bopé Mising réngama, édíko pagdo:ji sé lutad sém nolu comment do attoka. Ka:la ka:pu:lamanam, mé:la mé:pu:lamanam ngoluk Mising réngam omma lo pugom sé lutad sém share toka. Mising réngam írroi, Mising agom írroi, Mising dírbí írroi, Mising opín írroi, Mising agom, Mising dírbí, Mising opín sé mo:písso turyar du:payé. Supak ngolu sé lutad sém mémila, tatmila kapí rukpolai. উজনি অসমত আচলতে যিসকলে এতিয়া জনজাতিকৰণ পাই আছে বা মিচিংসকলে য'ত য'ত বসবাস কৰি আছে, সেই তেখেতলোকে বসবাস কৰি থকা ভূমিসমূহ আচলতে ঐতিহাসিকভাৱে চুতীয়া ৰাজ্যৰ ৰাজ শাসন কৰা আচলতে ভূখণ্ডত তেখেতলোকে বসবাস কৰি আছে। চুতীয়া ৰাজধানী আছিলে, চুতীয়া ৰাজ্য আছিলে তাত। আৰু আজি আমাৰ চুতীয়াসকলৰ যেতিয়া আমি জনজাতিকৰণৰ কাৰণে চৰকাৰৰ ওচৰত দাবী উত্থাপন কৰিছিলোঁ, তেতিয়া সেই মিচিংসকলেই হওক বা কোনোবা কোনোবা এছ টি লোকসকলে আমাৰ বিৰুদ্ধাচৰণ কৰিছে। আমি খুব বিৰোধ কৰিছোঁ আৰু যদি নিৰ্বাচনৰ আগমুহূৰ্তত বা চুতীয়াসকলক বা চুতীয়াসকলৰ লগত কোনো ধৰণৰ আলোচনা নোহোৱাকৈ বা জনজাতিৰ বিষয়টো কোনো ধৰণৰ আগবঢ়াই নিদিয়াকৈ যদি এনেধৰণৰ যদি সিদ্ধান্ত গ্ৰহণ কৰিবলগীয়া হয়, তেন্তে কিন্তু উজনি অসম সদৌ অসম চুতীয়া ছাত্ৰ সন্থাই কি পৰ্যায়লৈ নিব, সেই কথা হয়তো মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়ে এই শ্ৰীমত বহি পিনে আজিৰ তাৰিখত অনুভৱ কৰিব নোৱাৰিব।